Сайн байна, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда дамжуулга «Асуудал-харюу». Февралиин 21-дэ түрэл хэлэнэй уласхоорондын үдэр. Энэ үдэртэ зорюулжа «Буряадаараа уншая» гэһэн акци эхилхэмнай. Хабаадагшад буряад тухай шүлэгүүдые уншаха. Сайн байна, түрэл хэлэн дээрээ хөөрэлдэдэг гүш? Хөөрэлдэдэг. Буряадаараа шүлэг уншыш даа. Байгалай уһандал арюун тунгалаг, басаганай миһэрэлдэл урин налгай буряад хэлэмнай. Эртын манандал унжагын сагаан лэ, эхын альгандал энэрхы дулаан лэ буряад хэлэмнай. Бэрхэш даа. Һайн даа. Ши хэн гэжэ нэрэтэйбши? Рана. Түрэл хэлэн дээрээ хөөрэлдэдэг гүш? Хөөрэлдэдэг. Буряадаараа шүлэг уншыш даа. Булагай уһандал бузаргүй тунгалаг, бугын нюдэндэл бүригүй һайхан лэ буряад хэлэмнай. Бэрхэш даа. Түрэл хэлэн дээрээ хөөрэлдэдэг гүт? Хөөрэлдэдэг. Буряадаараа шүлэг уншыт даа. Майн үглөөдэл сэлмэг тунгалаг, майлын сэсэгтэл һалбаран байнхай буряад хэлэмнай. Эсэгын үгэдэл эрид сэхэ, хутагын эридэл торгон хурсал буряад хэлэмнай. Дайсанай шэхэндэ тойруу таамаг, дайсанай нюусадал бүхые даамаг буряад хэлэмнай. Буряад хэлэн. Байгалай уһандал арюун тунгалаг, басаганай миһэрэлдэл урин налгай буряад хэлэмнай. Эртын манандал унжагын сагаан лэ, эхын альгандал энэрхы дулаан лэ буряад хэлэмнай. Түрэл хэлэн, түрэһэн дайда хоёроо түби дээгүүр хаанашье ябаа һаа, мартахагүйш. Энэ хэлэн дээрэ эжыгээ нэрлээш өөрөө, энэ дайдаар нюсэгэн хүлөөрөө гүйгөөш. Һургуулиин һурагшад манай акцида эдэбхитэйгээр хабаадаа. Нютагаймнай үхибүүд буряадаар һайнаар уншадаг байна. Түрэл хэлэеэ дээшэнь үргэжэ, заншалаа мартангүй ябахамнай болтогой. Баяртай.